في إطار جهود الدولة الرامية لترسيخ السلام ورتق النسيج الاجتماعي، نظم مواطني ولايات لاتجر، أكوبو وأعالي النيل الوسطى مؤتمرا للصلح والسلام بينهما، وذلك بمنطقة جيل أشيل بولاية أعالي النيل، وقد اتفقوا كل الأطراف على فتح صفحة جديدة بينهما. إليكم مشاهدينا الكرام جانبا من المؤتمر. Kiɛn gɔ̈ɔ̈r ban ku loor ë ruac. Baden wek cak bɛ̈n dagɛ katip. Yen cia ben tɔ yen ke katip lat baden. Bak jɔ muk weni. Bia ku rɔm wi̱dun. Ku kɔc bï jam. Ne të bï ruac tɔ. Raan jiëc abï jam abï wël kɛn ke jiëc wën, të bï wek rëër thïn abï jam thïn lë. Kuäär jiëcni bä ruac ke ye, ke guɔ nyuur bï a nyuur ye. Raan dɛ̈ bï jam, Nadhir. Ram bï ruac ë kuëë Nadhir. Bï a police. Bï të wën bï yen week, bï week a gɛ̈l thïn, bï jam thïn. Guɔ nan bï yen nyuur thïn, tem bï yen bɛ̈n kɔ̈k bɛ lat. Ka week kënë ka mat yen. Ku lar. Ala na kööl yen akööl ë thök amat. Wo ŋual në mɛ jën thuk ë ruac. Kë buk. Ba nen. Na de raan jam mat abɛ̈r yɔ̈ɔ̈k, ke ke wël bï wok ke cäŋ kek abï kɔc ke röt jɔt ku bï ke lueel. Ka mïthël mit thïn, ka ban ku lan ciɛɛŋ, nan bï cäŋ ë kɔn, kën ba lat tɔ. Ka yen we bï yek fursa bak jam. An tam ba ye moc ke fursa bï a ruac. Tafadhal. Cït kë min ca lar, commissioner, ke wo duɔl, ke jiëc a diɔ̈k wälë. Acï lueel yɛn kë lueel, luk ala ko, cï kë wën cï lueel, ma path. Kɔn cäŋ ëdan ë jiɛn ë ca kɔc jiö, ë kuar nɛn ë wian nueŋ ë kuarkun ë jɛn ban ë bä gɔu. Kööl wään jiël wok, wok cï yɔ̈ɔ̈k lak bɛ̈i kë bänykun, yen abï wok ben jam. Ruai ma kɔn nïn daar awut ye jɛn tënë thïn ɔ. Jam min atɔ̈u thïn ë nïn kaarou. Yï kum ë la wek ë pɛl ë kën, la na la wään ke ruai. Jï kuar. Kuar. Kɔc ka kumba, ë kë luel ke ke pɛl. Ka la ruai jam thiaan. Yïn cap cäŋ pɛl, yïn ram yï cap cäŋ pɛl yï löŋ. Aliny naath, la ya wa buɔɔr piny akan. Baba. Abï nɛy le we ben, tënë ë dola. Ai, ke ka luel kï le, ke ka luel kï le pel ke arɛt, lan ke yo wo wan le lake, ke wo to amade. Tama kɔn yïn ë ku jiɛɛn kɔn ë të kɔn, të dola wan yïn ë we jiɛɛn yïn ë wo ni arɛɛ ka cuil. Wo kɔlɔ no, wo jɔ bɛn jäl tënë, ku kɔc wan wo kï bɛn amade tënë, jɔ wo lɔ cuil. Cïn ë wën ka muktab, wën ë ka thiëëc në ka muktab. Wek jɔ bɛ lɔ muktab tënë cuk la jam ke muktab. Ca ke jɔ jiëc muktab thiek ku duɔɔr thïn yen ca bï yen naŋ akuɔɔrkun ruaidun cuɔrɔ ke lɔ lɛr kɔn deecni. Kënë jiëc mac nath. Lueel wok cï bɛn a jam akuma nɔm, go akuma jɔ lueel wok jakë wok thiëc. Jamkï bänykun. Acïk lueel acïn kë këda thïn, jamkï bänykun, na bäk lɔ kek, we lakkï kek. Cï ke duɔl ca wek ke ŋu ka ya lar yen nɔ yen kuɛ wä bia kɔ̈u luɔny ë yen. Acïk guɔ bɛ riɔ̈ɔ̈c ë wɛ̈t cï bäny ë lueel aya, le kueŋ ŋö wek ë wook yɔ̈ɔ̈k, lë bï ca wook jɔt, ŋö cie wek lueel en, le lakï, wek lueel en wek akuma, bäk lueel ë lakï, ŋö cie wek lueel en wek. Ca guic cï ke wek gör nu bak woc. Acï woc këde, acïk lueel ku tïŋ bï a bänyda ke kɔɔr bï wony. Cï ke duɔl ke jiëc wan ëmä. Acie riɔ̈ɔ̈c de tënë. Duɔl ke në ɣa laŋ kën. Ariɔ̈ɔ̈ckï can bï bänyden wony ciëën tën. Kën duɔl ŋac ënë ɣa laŋ kën ë täämë. Ku yen amat mat ku tën amat tɔ̈u thar laŋ kën ë tën aŋic aya. Ciɛŋ ëdan ë gak kuär tëke cuɔ̈ŋ ë kuär tɔ̈. Ku lɔn göth ke, ke bäny adïk nïïm cuɔ̈ŋ ke bäny ke. Cï wur yɔl ë ma jök ë ŋac ke jɛ löŋ ë wan ë ma la duɔl ë naan ë ciaŋ. Kek bäny wan kek mat amat tën mɛn tɔ̈u mi jök, ke yen ya mat ke kɔc. Alueel wok aya daŋdï wok ŋeny aya. Ma nyiëëc naath akɔn ë ye tïït tën ë ke gueth bä. Nɔn piöt kɔc ayï wok aya, de wok kɔc ke wok ŋeny aya. Ke wok wɛ̈ɛ̈n ë mɔɔr tën a thïn ɔ. Yen ë të cieŋku. Tën ë ke bom thïn. Wok ril ëtɛ̈ɛ̈n aya. Yïn ë weei kɔn bï nɛy mat cï liääk ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Acuk lueel ë ye lueth wok ë mat ë, wok cï thuɔɔu ke ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Bï ta ye duɔ̈ɔ̈r kiɛ liep ë nï duɔl wun ë Juba. Na de kë cath ke week, wala de amatduɔ̈n kaak bï bɛ̈n Juba. Bï amal Juba lip. Jakë amatduɔ̈n ë Juba jakë tiit. Bï nɛy mal gɛl alat. Ku bï thalam de gɛl abuk looi. Cï nɛy de kueny raan. Ku cï raanda cuk kuany. Munduk dam bï aruac ke yɛ. Raan ɣɔn ë yen bï tɔ̈u wo nïïm. Ajɛn bi te pek ɣɔ. Yen ë kënë akɔɔku. Ka kɔn ni, ɣän ɛ jɛn luɔt kamɔ. Yen adhil kë looi. Kɔn yɛn ɛ kuany kɛ Garkuɔth Ŋuth. Raan ë cɔl Garkuɔth wën ë jam ke week ënë cuk bäi. Kɔn ɛ dial bɔ̈ wala ti. Wo kɔc cath ënɔɔnë. Kɔn ɛ Garkuɔth Ŋuth kɛ bä ka ma apäth. Wo kɔc ke Garkuɔth, wën cï kuany ma apäth bäk bɛ̈n, bï yen bɛ̈n kuany wan ëmɔ ke kuany yen. Kuany ni wi̱ni ŋac kɛ jɛ. Yen ë bïku tɛ̈n, ca lar kɛ ni luaak. Acuk lɛ̈k kek tɛ̈n. Ɛ jɛn ɛnɔmɔ mi bek nɛy. Yen raan kënë yen ë bïku, ke yen ë bɛ̈ny në thalam. Yɛn kuaar, lɔcdun kɔc ti cia bɛ̈n ti. Wek bäny wën ë bäny ke baai ke Ŋɔɔk, nïm piɔ̈ndun ë lir, ku wook. Cäŋ kɛl mi wiaa wä jiɛp, bia kulɛ wä bɛl. Kööl tök të la wek ayök, abä kek jɔl agɔ̈k. Bia ku wä dɔl. Bä kek jɔl abui gup dï. Ɛ jɛn de pek thi̱n nɔmɔ. Ënë këdë lɛ̈k en ë can we bï Pul Lual. Luel yɛn cɔl Lony Pul Lual. Ka luɛɛl. Lony Pul Lual. Ka luɛɛl. Raan a luɛɛl. Raan a Jëkäny. Ka Jëkäny. Ka dɔm. Thok dueeldun, thok dueeldun. Mi ca tuŋ Garkuɔth Muth. Ke wään luel Garkuɔth. Mi ca kɔ wä liŋ. Wään cï wo piŋ. Ci nɛ lar bɔ̈ gɔaa. Yen kënë na tɔ̈u wou thïn. Kä kɔn nuɔɔri dial mi cɛ lep ɛ wadhɛ mɔ, bi kɔn dial ruac thi̱n. Nɔn en kueec cï Garkuɔth looi bɛ̈n wadhie, wo kɔc ë jam thoŋ Nuɛɛn abï ya kueetda wadhie. Jɛn kul bɛ̈n ŋan ɛ wanɛ. Yen ë ke bï wok. Ɣɛn ë bï thiëëc jï, jïn Garkuɔth. Ke wën bä thiëëc Garkuɔth. Tämɛ wadhɛ mɔ cɛ lepɛ, kɔn lam guäth dhaareu, Jikäny kɛnɛ Lou. Ai, nɔn cïn e liep thok en wadhë, wo kuɛɛr karou, wo wuöör karou, Jëkäny kek Lou. Kä ɣän, mi pen ɛ ben ɛ wanɛ. Ke wën pen ɛn ben. Ɛ duundu. Ee kudu. Kɔn mi ca nɛ gaak kɛ gaatdä. Na cuk gɔ̈th wär kui. Cia nyuur kɛ nyuurun, kä yiɛr ca nyuur, nyuura kuyu. Wek cï nyuc nyucdun tɛ̈n, ku woi nyuc tɛ̈n. Kɔn mi kɔn jäl, jäl kɔn kam gani kɛ mal mi gɔaa. Ca da tɛ̈th lɔac mi gɔaa lɔŋ, ku ca nɛ rɔ kuɛn mëdan. Na jɔku cath buk röt bɛ̈n math, cï da käpiɛth, acan wok cï röt thiëëk wan thɛɛr. Wadhɛ mɛmɛ ti̱th thi̱nɛ, ji̱n Bol kɛn yɛn ɛ Wan Yɔ̈m wan mɔ, ɛni wadhun. Wan ë wandhun, yïn Bol, wek ë Wan Ayɔ̈ɔ̈m. Wadhɛ mɛmɛ te thi̱nɛ, ɣän Nyääl wan mɛ kɔn ɛ Yuël Ajuɔ̈ɔ̈t, ɛni wadhä. Wan thou tënë a wan ë Nyiëël, wok a Yuël Ajuɔ̈ɔ̈t ë wandha kënë, wën ë lɔŋ. Kä jɛn mi ca nɛ ku gaak kɛ gaatdä. Ku na cuk gɔ̈th, Jiëëŋ. Tämɛ ku kɔn te tämɛ pany guɔ maar kä kɔn tämɛ pany diɛɛu ɛ ɣɛn kɛ ŋuan. Ala raan kuɔ tënë kɔc ke yiic ë guɔ̈th kaŋuan. Tämɛ maar ku tämɛ pany maar kuën kɛ yɛn Ŋɔɔk, kɛ yɛn nɛy cɔl ɛ ŋat de ŋuan ɛmɔ. Kɛ wi̱c thɔ̈ɔ̈r. Tali, wal mi nɛy lar ɛ ɣöö ɛnɛ bi nɛy lar ɛnɛ jiath ɛnɛ bi nɛy nyuuth thi̱n. A mal mi gɔaa lɔŋ, tɛ̈th lɔac mi gɔaa lɔŋ rɛyda tämɛ wi̱c. Na cä akuma nɔm riɛɛr ë thaar wään cï lɔ, ku cuk jɔ bɛ tïŋ ënɔɔnë ëkööl, wo kɔc baai lë bï wo yic mat, ke kënë këpiɛth arëët tëda, can bï wo yic mat kɛmkɔ. A jɛn bɛ kɔɔr wään ɛ kɔn ci luɛɛlɛ. Yen kënë në jɔt wook aa luɛɛl bï wok baai tënë. Cïn ë kual rɔɔdë acïn kuëth, abï në bï ruac kë ye kueckë. Wo cï jël ke wo kuat röt, acuk lueel nɔm de wën cït ɛn. Ci kumɛ jɛ lar ɛ ɣäi yɛn, yɛn caam ni ci yɛn nhɔk ɛ ku mat walɛ. Acä akuma de yen gam ɛn wo bï wok mat yic. Mëdan la nuɔɔr ɛ jai wan ɛmɔ, kɛ tɔɔc ti ca kuem bakɛ nööŋ rɛy Ŋɔɔk wanɛ bak. Ɛ wal ɛ ɣöö kɛn tɔ̈ rɔ̈u bi na luɔc ciɛŋ ɛmɛ wal bi duunɛ nööŋ, bi ɛ kɔk, ba rɛɛt, bi naŋ ɛ wanɛ kɛnɛ kadɛ, kɛ ji̱n, kɛ bi duɔ̈r ɛ kɔk kɛ ɣä bɔ̈, bi ɛ nööŋ ɛ wanɛ. Kä bi duunɛ mi ci ŋak mëdan mi te ku mi, kä bi wä bi ɛ wä lor. Aluel ke ka ke abuk kek looi ë thaar, ke abï wok ke jam thïn. Ayï raan ade daŋ duön tɔ̈u kek raan ë daŋ yïm lɔ bä kuru lɔ diëc. Nɔmɔ ɣän jɛn bɛ̈ ŋa wanɛ. Kënë yen ë. Kä mi ca jɛ gaŋ, la jiäkɛ. Aluel ë käräŋ ë lueel, ku na cï gël, aluel ë ke rac. Jɛn bɛ̈k ë nɛy diaal de. Yen atɔ̈ kɔc juëc kë tɔ̈ bä. Ku ba la den lat ke jɛ, ba wä luäŋ jɛ ke gaŋ. Acan luɛl wën cï ye lueel, yen abï yen la luäŋ ë gël. Täämɛ ɣɛn ë mi cak kɔn nhɔ̈ɔ̈u ënɛnɛ bï na tɛ̈m mal, bï nɛy wä rɛ̈k ë yiën mi dït, alät mi dït ke kɔn ëmɛ. Ram cï wä. Acïn raan cï lɔ week. Yen gaat Ŋɔɔk. Wek mïth ke Ŋɔɔk. Mi tɛ̈ mi cï jiëëk. Cä de jiëëk akɔ. Na de kë cï riääk tɔ̈u tëdun, ka cï riääk të tɔ̈u wok thïn. De ɣä cɔl ke ciöötë, Amalak Bath. Aluel yɛn de mat, mat dï ku mat de matdu, wok cï de mat nïïm. Tëmë mɛ can ku nyuur ë walë. Anɔn kɔn cï dan diɔ̈k. Nɔn cï wo man nïïm wa diäk. Ŋɔɔk kɛn tïn. Yɛn ë köölë. Ma ban ë däk piny ɔ. Nɔn bï wok jäl tënë. Caar ma cäŋ wok thïn. Ënë kueer ɛn yï tem ë cäth yic. Min kuul ë laar min naan kac kɔn nyuuth ke cï ɛn guän ë daan ëdï. Ai, wok de nyuc, mïth akac kuɔn wäär rëër wok ke të cï wok kum acï lɔ pɔ̈l. Wo duŋ gaan ë daar rɛw. Can jam në kɔc kaarou. Ca guic ë duŋdiɛn, ma ba lat ke latdiɛn. Kënë wɛ̈t kuc kaarou wën ë bäny wën ë kɔc liääp nïïm, këdɛn acï woi cï ya lueth. Ajɛn kulë bɛ̈n ŋa nɛ yɛn walë. Yen kënë ne ja wok bäi acan cuk tïŋ ë lueth. Ruac ë mɔc ca ruac mɔ̈k ɣɔ. Jam kënë yen ee jam piɛth. Kööl ni de lat. Ë duŋ kanyni. Ke we luelku ë biäk de cuɛ̈ɛ̈r. Ɣön. Yɛn. De kany ka kɔn. Cä de bä kany ka Ŋɔɔk. Aluel ë, yen cï nɔm tiŋdiɛn cï bɛ̈n ke yɛn. Në kë riët cï looi wälë. Wën bï jam de tik luel. Kä ë nyɔm nyɔɔŋ. Kënë aliäp de nɔm. Kä ɣön cä laar cï rɛm ë Ŋɔk në rɔ. Yen kënë guɔ cï ruɔth nhiaar raan rɔ. Bɔ yɛn kɔc kɔ̈k acïk rɔt tɔ̈, ɣän ë kɔc dït. Kɔn ë luɔny kuur cï nɛy laar bï nɛy ë wëdin. Wok raan ë cɔl luɔny, acuk lueel wok bï rɔt dhiɛl abuk. Në tɛɛk kä kɔ̈k. Na tɔ̈ wok buk. Ba wä laar. Kɔn jɔk abär ë löŋ. Wok bär kɔ̈th arëët. Ajɛn kun ee la nhɔu wën ɛn, bä ku ruac thïn ɔ. Ee yen anhiɛɛr wok, wok buk jam thïn, can wok bär kɔ̈th. Kɔ̈th dï kɔn ë lɛ̈tkë, kɔn jam ë deu thïn. Aluel akɛ̈th wën jiɛɛm kɔc ë ke thïn, acuk kek dee cuɔp yic kedhie. Ku cäŋ ë dan ë bek ke nɛy. Kööl wään bï käk wok ke kɔn jɔl ke lɛ̈lɛ̈r ke nɛy ëtï. Ë ke kën ku kek lɛ̈k ke kɔc cï bɛ̈n. Liɛŋkë në kɔn lɛɛr ëkën. Ke piŋ wok kueer ke keek. Cie mït ënë ë gur wën ënë tɛ̈ cï bak lat kam ni kɔ. Acïn këde ku lueel de ka buk kek bɛ̈n kueen ë wenïïm ëtën. Mï lok ë ye kɛn ë ɣöt de ke jäl ke kɔra. Ɣɔn ke döŋ de cän diɛl ë nyɔk ke nyuɔ̈th ë kɛn de nyuɔ̈th, nɛy rin tëŋ wänä. Acï lueel ë na ë biäk de ɣöt rɛɛc ke nɔn de ke bɛ̈n ë cɔt cï wo cɔɔl ka de ke kööl en bɛ nyɔk lueel ke gen ë. Kɔn, nu nɛy ni wur mɛ kä kɔn, kɔn yiënkɛ. Aluel ë yen ë raan en ë lat bï bak ɣɔn toni ë tämë. Ë raan kën yen ë bïïku, ku wok zato, ë wok abï yen tiit. Ku can wïc luɔi, luɔi abuk took ënɔɔnë. Wïc abum ë nɛn ë kɔc tïr yiic. Aluel nɔm daar ril tör kɔc kuɔn tɔ̈u thaa ciëën tën. Ka nɛy rin kɔn ë bum wïc athïn. Ke kɔc wä ril wok ke nïïm këden ka. Gun ë ye wen ënë copdiɛn. Akɔɔku bɛ̈nden. Bak ke kɔn lor ënän. Wok bï kɔn jam ke amec. Ka kɔn gun ë ke cï bï wok kuiimi. Ku acuk nhiaar bïk lɔ tueŋ. Gun ë we bïk bär yɔ̈c yïnë. Akɔɔku bïk bɛ̈n ë weyiic. Kä kuiim ɛ tekɛ, tekɛ nɛy rial la wa kɛ nyɔk kɛ, kä lak badun ɛ kuiim. Acan kɔc tɔ̈u tënë, ade kɔc ë kek aliääp nïïm tueŋ tɛ̈n. Ruacdɛ bɛ cuɔ̈ŋ ni wanɛ, kɔn nöŋ nɛy ni wur bɛ we bakɔ nyuɔ̈th yɛ, ajɛn raanda, kä bakɔ lät kɔɔrɛ. Aluel jamdiɛ̈ kɔc ë raan kënë ni yïn ku akumɔ. Lul Yiel. Lul Yiel. Yiel Kai. Yiel Kai. Lul Yiel. Tafadhal. Kä mɛn de ruac thïn. Lueel ke wën ka bä lueel. Ta ku bien thok Kaŋgɛl wanɛ. Bɛ̈n wën cï yɛn bɛ̈n gɛl tën. Tënë thïn kɛn kɔ run daar wuti man dhɔl luɛɛlɛ. Alueel wok tɔ̈u thïn ke kɔɔku, wok wɛ̈t ka lueel. Ka thiɔ̈k wok mi cuk. Ku acïn ke yïn wok week. Tä ma la dhɔl ka bä jɔl mɛ wal tɔn mɛn rɔk jak la bï wï wanɛ. Woi kɔc juëc acuk keek tooc, raan tök acïk lueel rin ënɔɔn, raan ë cɔl Rɔk ëlë ye bɛ̈n. Yɔn cä luɔ jɔk. Na le dɔk ciën. Bä thiëm ë gɔam ënaŋ. Acïn thoŋ ë la lueel. Tä man ɛ ma cɔ kɔ dhal. Ënë kënë cï wok dhal. Nɛ ci jäl kɛ duɔɔp dak ɣɔ. Ënë kënë në pën wok cath. Cä le duɔɔp gan ku yiëër. Liu kueer kɔc lɔɔk. Ɛn jɛn, bi mänɔ ba la gak, bi mänɔ ba lɛp. Yï wo bï kɔc cath, ma wo bï bɛ thiɔ̈k aya. Tënë ni biɛt ni wanɔ. Wok rɛ̈ɛ̈r piny tën. Cäŋ adan ɛ ci nɛ liŋ. Kööl wään cï wok jɔ piŋ. Kɔn nɛ liŋ nɛ ka dɔm. Lok piŋ. Acä kuic. Wok mit piɔ̈ɔ̈th, acan en wun akendan nɔm, wok ke rel thïn run karou, ku acïn kë cï wun. Ramadan ɛ be cäŋ ɛ wan la ran, luäk Kuɔth ɛ both naath kɛ pal ja nɛ cɛ jiɛɛn. Raan ë köl ɣɔn loi amat ë köl ɣɔn bï kɔc miɔɔc ë lɔ̈ŋ tënë, bäny ë githith cï jäl. Ca wec. Täämɛ kɔn cän ɛ luanɛ rɔ. Lueel wok cït kɔc kony röt. Wo Kuoth la nöŋ ɛ duɔ̈r kɛ tɛ̈. Lueel Nhialic ye këraŋ bäi ke ye kuaak. Cɛ jiëk ɣöt nɛ kɔn ban tek ɛ duɔ̈p. Acï yök në Nhialic acan buk nïïm dɛ kueer. Wee jɛ mɛ can ɛ nhör ɛ kɔn ɛ thit ŋuan den lat kä mɛ can ɛ nhɔ. Den yök lar ɛ wee can ɛ nhɔ yök Kuoth ɛ nhök kɔn dɔ̈ŋ thilɛ mac mi del ɛ nyɔ yat bä. Wok na cuk en gam en wo buk röt caath, ka dëku guɔ gam en kënë acan tek däŋ cïn many bï bɛ rel thïn. Kä luäŋ rɔɔdɛ ku dɛ ku thun luëi ni bä luäŋ. Ade piath acan bï guɔ lɔ bäny thok bï röt guɔ tïŋ. Cäŋ ram jiëc jɛ wo ŋot kölɔi de thuk. Na ca raan ŋot ke kuen tɔŋ ye thok aya däŋ ade guɔ thok jäl ë piɔ̈u. Tet kɛl ɛ ya la mɛtdan can wo thin. Cin töŋ ɣɔn lueel jɔŋ cï jam alueel wok tɔ̈u thïn nɔn. Thil ram lok tut ɣöö kɔn dial mi kuan ɛ jäl, thil ram de lɔ bɛ jäl kɛ war. Acïn raan dä kum arɛɛc piny nɔm tënë nɔn tɔ̈u wo tënë wodhie, acïn raan de rɛɛc wo bï cath ë waar. Ai kɔn ca Gatkuɔth kɔn ŋu ca ɣɔ lɔ nhiamda. Wo Gatkuɔth acuk bä en abï ya raan ë thalam ë kueet alɔɔk. Nuŋ tɛɛ riäät ŋuan mi naan de kɔ bɛ̈n, kä ca kɔ ba ŋäc kä cia nhɔk kɔ ban mat. De kɔ bɛ̈n ɣɔn män ŋuan bä kiet. Na de riäth ke tɔ̈u wä riäth juëc, wo de bɛ̈n wo juëc. Acan acuk gam nɔm bï wo thalam looi, wo de bɛ̈n wo diäär juëc, acan ago bɛ̈n tuaar wo yic ku looi ku dook. Yan dït agök yan de yen, yen wek ë Gatkuɔth. Ɣän täämɛ ɛmɛ thil tiŋ man ɛ bä lat kɛ yɛ. Ayɛn ke wën ka bä lueel, acïn ka juëc bä kek lueel. Gar ŋu ca kɔ la nhiamda. Raan ë cɔl Gatkuɔth Ŋuɔ̈th en acuk tääu tueŋ. Ci la kuäär kɛ kɔ. En ee bɛ̈nydan ë thalam. Duɔ̈p la lepɛ ram kɛl. Thalam ë raan tök en aye bäi. Jɛn ci kɔ lep duɔ̈p ɛn täämɛ. Yen en ee liep wo wathok. Ram ɛ nɔɔnɛ pai ruac dindin, thilɛ duɔ̈ɔ̈r mi lat nɛ jɛ. Raan wun pɛi jam ënɔɔnë aluel ka kɛ röŋ ë yen. Thilɛ luk. Acïn gɔnydan gɔny wok röt. Jɛn duɔ̈m ya jäl. Ee kueer ciɛth, kueer cï liep en abï wok bɛ̈n cath thïn. Ami mony mony nɛ yɛn. Ka lɛɛn wun tɔ̈ piny acie kek bɛ̈n jat nhial thalam dït cï Nhialic bäi. Mal anyiri. Duëër akäc kuɔth thalamdun. Ɣän cä luny jɔu. Alueel ɛn cï döökiën. Ɣän ta gat kiɛ gat kun tɔ tɛm, tɛm ɣäc tɔ. Alueel ɛn de mïth cït mïth kuɔn muk mac, mɛc. Mana gat kɔn lueel. Alueel jɔku mïth kuɔth jɔku kek jɔ̈ɔ̈ny. Kɔ kɔn, kɔn man dapä. Wok, wok ke dhiëëth kek mïth. Can ë thecɔu. Wok, wok nïïm cï röör. Kä kɔ te gaat. Ku mïth aya daŋ acïk bɛ jäl acïk mɛt ë röör cök. Mana ruac kɔr gan kɔn kä wën ɛnɛ ba kɔn lep duɔ̈ɔ̈p. Thilɛ duɔ̈ɔ̈m bi lɛ ben kɛ duɔ̈ɔ̈p ɣäl. Acie bï jam mïth kuɔ can bï wok liep kueer, can cïn kueer bɛ bɛ̈n kueer de caap. Kum ë wek ɣöt tëë thilɛ ɣäl de jäl kɔɔr bï puɔ̈i. Na ca kum na le cïn caap cath ye cök aluel abï yäär, can acïn caap bï bɛ lɔ ye cök. Bï yäär. Ai, ɣän ɛ jɛndan de lat kɛ yɛ. Aluel en kënë ke bä lɛ̈k wek. Ɣän cä nhɔk ɣöö bä jäl dup. Luel acä gam wo bä cath kueer. Thilɛ wo kuäärdiɛn mi göön ɛ jɛn kuäär aŋ gar kuɔth ŋu. Aluel ku acïn bɛ̈ny däŋ buk bɛ bä ëbɛ̈n jam wenïïm en gar kuɔth cuk lueel en abï ya jam. Ɣän bä ɣän a gat mëtɛ̈ɛ̈n wanɛmɛ cɔl agiɛt ɛ wai ëbɛ̈n cä ŋɛk kac nɛn kɛ waŋdä wälwäl. Ade mɛnh thiindiɛn däŋ tɔ̈u tënë adaŋ kɔc yic tën la cɔl agit, aluel ya nyin tën aguɔ tïŋ acïn ŋɛk, cïn ŋɛk ŋɛk. Lala mi wek wa thuɔɔr lala ba goor aba bä nɛn. Aluel en mɛnh na tɔ̈u en mɛnh cɔl agit la dɛ bɛ̈n tïŋ guöp. Ɣän acï ruacde thɔ̈ɔ̈n nɔ. Alueel en kënë na bä lueel. Ka tadan ë bɛ̈n ë. Jam aköl abï. Ɛn cï kɔc muɔɔth, kɔc kuɔn ke muɔɔth biäk de Jëkëny, acä keek dɔ̈ŋ nïïm, alɛɛc ë kööl, cï kek lɔ bɛ̈n. Tɛmɛ tɛth lɔcdä, kɛ yɛn cie mar ti Jikäny, ti ben, kɛ ruac ɛ cia liŋ lat kɛ mɔ̈u. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ, kɛ ben ci ben kɛ yɛ mɔ̈u, yɛn Jikäny. Lɔcdä tɛɛth ɛ kuicdun. Na ca nɔn cïn en tiaatduön cï ben, ka cäk la woi ë këpiɛth en kë loi rot. Cäŋ ë methel ciëŋ ni cï jäl ke ye kɛɛl, ajën wo ŋäc yen ë, ë ye më guaan acï rɔɔd na la rɔɔd. Wok cï röt lɛ̈k käŋ ë kööl an. Yɛn ë de kït jɔ lueel. Tëmë jï wɛɛt akën duɔl. Yɛn kën mat wo kɔc ke wunda. Tɛmɛ duɔl ëmën bä thïn. Ɛn de duön ëbɛ̈n aliɛŋ ɛ duɔl gan ɛ kuic yiëër. Alueel yɛn ɛn ë bɔ̈ ke yen wo ca piŋ lë ke amat kɔc lɔɔk, yɛn ë bɔ̈ yam bɛ̈n piŋ beth. Kɛ ɣöö kɔn run kɔn daŋ ŋuan, të ŋuan yen walɛ. Yɛn kɛ ji kuic yiëër, canɛ dak. Kɛ jiël yɛn ɛ we ji kuic yiëër, kɔn ci kɛ̈ny kamdan të lɛ duɔl. Alueel wook ë run kaŋuan wo ë dɛ̈k piny, ë dɔ̈ŋ bï a wek kɔc lɔ wek ciɛɛt tɔ̈, lakin wook wok cïn kueer. Ënɔɔnë. Nyiëëkë tëë kɔn de ya, nyiëëkë tëë cï yiëk në kuɛn. Ca kë nööm. Wut in liɛŋë jɔu rɔɔn ë nin adhɔn acïn ë bɛ̈ɛ̈c. Ala guäm pï bol col. De monydït tɔ̈u tënë, ë nin dhadï kol ɛn bï ye keny, ë jaŋ, ka lɔu. Tɛm min tëë ram lë ya lar kɔn kɔn Ŋɔɔk, cï kɔn Ŋɔɔk kɔn dic ni. Ganunda ku wëi ë dec ëbɛ̈n ke yɛt alam. Ganunda, ganunda kɔn dic ni. La be ke, la be ni nhial. La be ke kuɔr dït. La be ke kuɔr dït. Acan bï la wëi yith ku bäk piŋ apiɛth, Abu Cok ë mathuul ë kï thok Thobat. Wïïr ale cuat Baro tɔ̈ Ethiopia, Abu Cok ënë mathuul yen. Tɛmɛ jɔ kiɛɛr mɔ kɛ liu. Tu jɛ ni guɔ be thïn ni mi cɔl Thobat. Awene we ni buny. Abu Cok jɛn tɛ jɛ jɔ kiɛɛr mɔ kɛ liu kulo. Jɛn kɛpɛ kɛ liu nɔmɔ kɛ liu. Kɔc ë kek tɔ̈u Nathir, ë kï dam la Abu Cok. Nɛy ti kɔn ca wä läth kɛ Nathir, ɛ dam kɛ Abu Cok, ŋäc yɛn ɛmɛndan ɛ kɛ nɛy te wa bäny thɔŋ Abu Cok. Kɔc ë kek rɛ̈ɛ̈r Malakal, ë dam la Abu Cok. Kɛn nɛy ti nyuur Malakal bɔ̈, ɛ kɛn dam kɛ Abu Cok bɔ̈. Mana ka kek luel ke ëkööl ke wën luel deputy, en ë kënë, en abï dhil luui. Min pɛc lar ɛ kuäär tɛm kuäär min pɛc jiɛɛn wan mɔ, kɛn ganun tɔ tɔ, kɛn bi dhil lät tɔ. Ku wok wok ë mathuul ë kë cuk gɔ̈ɔ̈r, na de raan kuc en piŋ ke wok mathuul yen. Tɛm kɔn kɔn muthul kɛ min ca gɔ̈r, mi te ram mi cie liŋ agɔaa, kä kɔn kɔn muthul kɛ jɛ. Biäkdun ke we ye mɔ̈ɔ̈th thinin, wën en tɔ̈u bɛ̈nydun ë wenïïm, këdun en bäk looi ë mathuliadun, lakin raan en de kë bï jak, ke kɔɔr yïn bï këda akuma bï gɔ̈ɔ̈t, yen ë luɔi gem wo dhaŋkä, acan yïn buk caap tɔ rɛɛk ke lɔ päl piny. Kuicdun yɛn caap ɛ ruaidun kɛ kuäär cet min ruai yen kɛ jɛ, lakin käkɔ wanɛmɔ, ganun kɔ min cak ɛ lat, la nɛy ni kɛ muthul kɛ riet kɔn ɛ ca lar, ɛ kɔn la muthul ni kɛ kɛ. Kënë yen bï rɔt looi pïïr ë kiir ë Thobat kɔ̈u, lɔŋë ku lɔŋë, ë wok Abu Cok wok ë muthul yen. Min bi rɔ lät, ganun kɔn bi tuɔɔk jɔ kiɛɛr, kuic mi kɛ kuic ɛmɛ, ɛ Abu Cok jɔ la muthul kɛ jɛmɔ, min bi tuɔɔk thïn. Wek cuk gël, acan bï riannhial tɔ̈ ke cï muc. Na de kënë ye loi röt tënë, ku kën ku lueel ala loi röt, ka cïn kë loi röt. Tɛmɛ cakɔ yɛ gaŋ, kä ma la jäl kɛ bïdun ɛmɔ. Cakɔ yɛ gaŋ kɛ jɛ, kɛ ɣöö mi te mi bi rɔ lät, ne alat ɣöö ci rɔ bi lät. Na de kënë yen cï la moc Nathir, ee report de kɔc ë kek tɔ̈u Nathir, cïk lueel, Nathir thar tënë, ke wën en loi röt ë kï, ë kï, ë kï. Mi te mi le yɛn aliŋ ci rɔ lät nhiam wën mi kɛ Nathir, ɛ mi la lät kɛ nɛy ti kɔn te wic, ɣöö kɔn rɛy ruup mɔ, te mi le nɛy a guëër thïn. Kä ɣöö thil kɛ ruac kɛ jikiɛn, le kɛn a nyuɔɔth guäär mɔ jiëëkë, jël la riëëc awë, wo lɛɛl kɛ Nathir be wo nyiëëny kɛ kɛ. Aba luel ke piŋ raan, yïn nu, na de kë cï rɔt duɔl ë këraŋ yic, ka raan yen loi muckila, atɔ̈u weyiic, ke rɔt duɔl weyiic, aba moc ëbɛ̈n en ë kën. Tɛmɛ tem bä lar, mi te mi ci yen ɛ nyɔŋ rɛy bïï, mi ca nyɔŋ rɛy bïï, mi te rɛydun, mi ca nyɔŋ thïn. Nɔmɔ mi wai nɛn ɛ run, bä mat kɛl kɛ bïï mɔ kɛ dɔu. Siasa de IO, tënë kek athïn kë la Juba, acie kënë gäm wook, acan yïn buk mat kek ke IO. Ɛ tɛmɛ duɔl kɛ ji dɔɔr tiit cɔl IO la ji rik tɔ. Cie nɛy ti la duɔl kɛ, ruacdiɛn te kɛ Juba, cie mi liŋ yɛn Taban te kɛ Juba thöŋ. Ke wën cï lueel, ë dhubatdun ë kek jam karou, lɛ̈m yɛn ke mukatiba tania, ku ja deputy, wën ë muthul la Abu Cok, ë kakë an ë muthul beu, na la raan en kuc piŋ, ke kën abï rɔt looi ya. Riet kɔn ɛ ca lar kuär daŋ rɛw, kuär rɛwde, min kɛp dec të jɔk thɔŋɔ, kɛnɛ kuär nan kä la kuär ɛ guurä, riet kɔn ɛ ca lat ɛ kɛn, ɛ kɛn la rietkä, ruacni kɔn ɛ ci kɛn kɛ lat, ŋän ram ɛ wok atöl, kɛ ram ɛ wok adhït kɛ ruacni kɛ, ŋän muthul kɛ kɛ. Ku kë cak lueel, ku acak dut, ku cak thany, la raan en dhoŋ kɔ̈u, en kënë en aba cök, en ee këde amni ka. Ruacni kɔn ɛ ca lat wanɛmɔ, mi te ram ɛ wok atöl, kɛ ram ɛ wok abäny piny. Ɛ ruacni tɔ tɔ, kɛn bä guɔ̈ɔ̈r, ram ɛ ci kɛ bäny piny, bä guɔ̈ɔ̈r kɛ kɛ. SPLM oyee! SPLM oyee! SPLM oyee! SPLM oyee! Mukruk alekum le salamu takum, wek ba ke gël, ee raan yen bï kënë gut kɔ̈u, yen ee raan ë nɔm ɛn. Ku Nhialic bï wa salam nu bï thiëëc rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Tɛm yɛn nɛy ti te nyuur te ram ŋäcɛ, kä te nɛy ti kuɔc kɛ ŋa? Kiɛ nɛy kɔ ŋäcɛ kɛ. Tɛm man ë rɛydun wan mɔ, të ram ŋäcë, ke të than ɛn de kuɔcë. Nɔn wek cï jam piŋ, tënë kɔc ke jec, ku jɔ tënë kɔc ke Jam të jäär yïn aya cäk piŋ. Ruac ti jäär bä cä liŋ. Kënë yen bä jɔ juak thïn. Min bä mat thïn. Biäk de jec. Kɛ kui dɛcni. Acï lɛ̈k wek wën alë na de të cï këdäŋ tuɔɔk thïn. Ca lar yɛ mɛ nan mi tëë gua̱a̱th mi tuɔɔk duɔ̈ɔ̈r thïn. Ku dɛc kat bäk jiëc bɛ̈n lɛ̈k ago jiëc ŋic lë të wën cï kë loi röt, acie kɔc kedhie ye kënë bï biɔth cök. Bï raan rɔc, bï raan ŋɔl ben, bë bɛ laar. Cï bï ben ënë diaal, bï ben ë ram kɛl, ke ɣöö bë bɛ laar tëë mi tuɔɔk wan ëmɔ. Ku nɔm abï ke jiɛɛn ë deecni, ba wo guic eŋu tuɔɔkë. Lan wek asa wek acï ya amni de jiëc. Atɛm ë deecni, cï ke kul nyuur la, yen ca kul nyuur la amni deecni. Ku bï a deecni kul la lär. Kɔc tɔ̈u roor wën muk dhäŋ wën cɔl aa ye ɣöö kë mïthkun. Nɛy de kɔn ë tɔ dɔɔr, ti cɔl ë ɣöö ke gaatkun. Na de kë cï gɔl ku luel cɔl ë wook wok lɔ tɛ̈n. Mi tëë mi yï kënë tok, göör kënë ɣöö bïk wok ë wan ëmɔ. Ka bäk dhil jɔ̈ɔ̈ny alë ke bɛ kë lɔ looi ë kat bï wok bɛ kat yen aluɔikï. Bï a dhil läär ke ke ɣöö ma tok yen ëmɔ, ba wo bï wëi rɔt la jiëc cuɔ̈ŋ ë jɛn, lɛl yen la göör. Ku na cäk gam bï kɔc dɔk römic. Mi ca nhɔk ɣöö bï na looi nyuaakä. Bï kɔc dɔk ë thiëëkic. Bï na looi kuën. Bï kɔc dɔk ë dëk ë pïuwic. Bï na looi mäth pïïni. Ke yen acie lɛ̈k wek nɔn ë wok de käkuɔn tëden këduɔ̈ɔ̈n tɔ̈u ke yïn ba ya ɣaac wei aba ya bäi. Ajɛn ca kul laar mi naan mi tëëdun mi göör ɣöö bï kɔk bï e nööŋ ke mi tëëd mi göör ɣöö bï e kɔk bï e nööŋ. Ku yen ade kɔc baai tën ade këdɛn ɣɔc ke wek ka bïk yiëk wek. Jɛn të thïn bä mɛn ye jic ne jic cieŋ wan mi tëëdun yen mi kɔk kënë jɔ̈ɔ̈r bɛ käm ye. Raan ë dhabit ë daara ka bï luui ke wek, wek në jam ke wek. Ram naan pɛi rɔc, ye min pɛi rɔc ke ye wan ëmɔ, jɛ lat mi dït in pith. Yen abï luui kekë wek. Jɛn kueer bï lɛ̈t ke ye. Ku jɔ ya bolis. Mɛn bolisni. Ku jiëc na ye lak yök ke tit kueer yic tɛ̈n, acie wek tit kek, ke tit röt. Dec ni mi wëi yen ajëk cuŋ bɔ rɛy ruɔp ni mi cuŋ ke cuŋ, cuŋ ke mɔ cuar adual. Ca gɔ̈ɔ̈rkï në ye. Guɛckë në puɔ̈nyken ɣöö do riɛl la yen kënë wɛ̈ɛ̈r, ku yen kënë rou. Ë raan bï bɛ̈n ke dhaŋ en atitkï. Guic kënë ram bï ben ke mac, ke ram bï jäl ke mac. Ku na le yï tïŋ yïn cath yïcin, ka bï yïn loor yïn bï tëëk, ba lueel yan an lɔ mɔn tëkë yïn bɛ̈n. Mu wëi nɛn jäl yï ke tëtku, be yï jok bɔ̈ wërkë, thil mi göör ke jï, bï wä guɔ wïï thïn. Ke wën cï Lam Dït lɛ̈k wek. Min ca laar ye min naan ë wur dït yɔ Lam Dït. Thalam acuk looi kueer tök ëmɛn, ë kueer ë Jekëny ku jɔ kueer ë Lɔu. Bï ca bï ke të täk ë wal ë la jël ke athial ë kënë bärgët ë la yiëëth ke ke, bï ca bï ke të nyuur ë bï ke wïc yiëëth ke koor yen ë thɔ̈ŋ ë mär yic cä lë thuɔ̈k. Ë wa cu juöc në bärgët, ma bï jiëë, bï dec ëmɛ. Bï ben nyuur cäŋ ke cath kɛn, ba bï moc me cam ɣe. Ë yɔ wën ë të wɔ ben, wa ë joc në ke, bï bärgët, bï ben nyuur, ba bï moc me cam ɣe. Ënɔɔnë mär në jalath, me yïn aa dial bï thuk kɛlë. Ei, cak ɣɔ̈k guic cie duɔ̈k göör ëmën naan ë göör kën ë. De fi mutamar sukun jidid, ku mac ë dhaman anine acap ta Junub. Jam kɔ̈k buk lueel, ë jam bäny ke Jekëny, ku bäny ke Lɔu, ku bäny ke Ŋɔɔk, kekë bäny ke ɣɛc thalam looi ëkööl. Ë thalam la tueŋ, thalam muthidim, thalam bilkeer, thalam cap ëbɛ̈n, bï Junub yen dhil aa tök. Raan lueel yen ë cap de Junub acï bï aa tök, ka cie këda. Wook, wok cï thalam looi ëkööl, yom talata, cäär ënën, wook, thalamdan ala tueŋ, aken anyin ëtën. Yen ë jam kɔ̈kku, buk lɛ̈k piny nɔm ka bɛ̈n. Shukran. Hina. Wa 30 bita talata manatik, wa Eastern Sobat, wa mantika Lou, wa Jekeny. Ana shahadta ijtima bitam fi mantika Galashol. Wa ana shufta de masuliya. Commissioner gadir ashan yagdir yawed nas, lano asalam de min rais bita Junub Sudan. Hu gal le kullu ay zol fi Junub hu dar salam. Fa ana shahadta ka commander bita Abu Shok. Ana al mantika de tet masuliya bita Abu Shok. Wa himaye bita al muwatin al gaid fi mantika Sobat de, Abu Shok ya masik security bitam. Wa ana shufta al salam de salam al hagiga, al ja min al grassroot. Lan al grassroot de nas yau gal kalamu. Ana shata, lan al nas del yau ja gadam sot bitam bita salam. U kaman al commissioner sadda kalam de. Zei ma galu former governor bita Eastern Nile, wasa biga Central Upper Nile. U kaman present governor bita Central Upper Nile, kaman u saddak al kalam de, u kalam de ja min rais. U nina mutakidin al salam de bikun salam al hagiga. Nena ka jej al gaid fi mahal, nina min arif ward bita IO, nina min arif. Gadin fi mantiga bita Southern Sobat, u tanin gadin fi sherek bita Sobat. Anas al gadin fi Ulang de ja fi border, u kaman anas al gadin fi hinai de ma bimnana ashan inu nakbal al muwatinin al jayin fi mal de. Ana min agulu de mabruk le rais bita Junub Sudan, u mabruk le governor bita Central Upper Nile, u mabruk le sherek Sobat commissioner. Mabruk alom inu kalam de Rabbana yau katab fi gulubum, u kalam de naja, u benaja be wasta bita Rabbana. Wa ana bagul shukran le shab, u shukran le masulin bita sherek al Sobat, u shukran. Ka luɔi kɔc jɔk ë mal, bï run ë wok kɔn cak ë tɛ̈ maar ke duɔ̈ɔ̈p ke guäth ëmɛ. Ë jɛn nan dek alat nu. Tɛ̈mɛ guäth ëmɛ cak ë bɛ̈n thïn, kɔn diaal, thil ram ë cï duɔ̈ɔ̈p. Min guun ë ye, nɔŋ mi kuoth akam kɔ̈u. Jɛn nan dek lat nu. Guäth nan bä thïn bä ke cuil. Ë jɛn la dhɔr ke. Al rais bitana al jumhuriya, al farik Salva Kiir Mayardit, alanu hiwar al watani, liki kullu al muwatanin yaish ala salam. Wa nadi shukur lil wali al sherek Nil al sabik, al farik Chol Thon, al huwa nafaz awalan li iftitah Galashol, u fatah tarik bita Jekeny ma Lou Nuer inu yakun maftuh, u yakun fi hiwar. Wa nadi shukur lil wali al haliyan ala Nil al Wasta, James Tormony Bui, wa aid wa alan inu al salam al hiwar al watani yastamir le gidam. Wa nahnu banadau ke shab bita al Nil al Wasta fi mantiga Galashol, al huwa Sobat East County. Wanisna ma al muwatanin bita Jekeny, al hudud mana fi Latjor State, wal muwatanin bita Wat, indana hudud fi al bar al junubi li Sobat. Fa nahnu hum itafaqu wa rah badum ka akhwan gabla kida, wa itafaqu inu yaishu ma bad, yashrabu moya ma bad, wa yibadil al shughul bitau zai ma hum kan gaid gabla al harb. Wa nahnu ana shaja al hiwar li al fadal wara inu zamu fi salam. Wa nahnu ana aish ma akhwana al raja min al manatik bita al IO u ja indom lena lil hiwar al watani halan al rais al jumhuriya. Al rasala bitaya adi le nas al IO, nahnu ma nagalak al muwatanin, nahnu ana kun fi al wahda al huwa al itifaq. Nanafaz al salam, liki muwatanin bitana ayanam be khair. Fa nahnu amna bita salam. Wal guwatna ayakun fi istiqbal le min yagbil al salam fi hudud bita Galashol, wa yaragib al wada fi ataharukat bita al muwatanin fi janibain. Al janib bita Dinka Ngok, u janib bita Lou Nuer, u janib bita Jekeny. Wa nahnu alena masulin fi Galashol. Nahnu rahabna al hiwar al watani alanu al rais al jumhuriya. Muhafizin lil wilayat al judad bi anana nahnu le kul wahid yarsil risala lil hudud, le bashar al salam. Hata iza anta ma wasal fi mantiga bitau, arsil al hiwar, arsil sotak lil shab bitak, ashan ma al shab bitak yandam lil shab bita al wilaya al Nil al Wasta fi kul jawanib, al jawanib bita Wat State wa Latjor State. Wa nahnu mashkurin, wa nashkur jesh al shab bitana al huwa gabal al muwatinin u jab lena ashan niji natahadas mau. Wa nahnu hanaish, wa nahnu nashkur al hakuma bitana liki yashaja lena nastamir. Wa nahnu nashkur, nashaja al wali al jadid lil wilaya bitana ala Nil al Wasta, James Tormony Bui, inu mabruk, al hiwar bada, wa inta gadamta al khatawat al amamiya lil gidam fi hudud ben Latjor wa Wat State. Wa nahnu nashkur al hiwar al lela intahat be khair, wa nahnu nastamir fi nafs al nizam.